देखो दादा, आजकल जमाना कई चल रही है, आप तो सब देख ही रहे हैं। आज की दुनिया में अगर 50 या 60 साल का व्यक्ति ने भी अगर कदी शादी समारोह वेगा, अगर वहां जाइन थोड़ी बहुत आप चश्मा लगाई दी, चश्मा दे दीजो बोले, तो वी बासा भी अपने आप ने रणवीर कपूर थी कम नहीं समझेगा उन टाइम। जो सा जैसो रे, शादी समारोह ने देखो, जब जिधर देखो उधर चल फल। वणा के वे भी गया, जिंदगी में मजो आई गयो रे दादा। चश्मा लगाने असा उबा रहे जैसे रणवीर कपूर आज उबो है। थमार सोगन। कई करो, जमाना जैसा आजकल फैशन में आई गया लोग, हैं? जमाना ठिकाना बंदी गया आना। आने के बाद जिमणो चूटणो में महिलाओं की पंगत पहले लगती है, पंगत पे पंगत लागी जाए। पर एक बात याद राखजो, फेरवा वाला थी ज्यादा ज्ञान देवाला रहेगा, वी फेरे नहीं गा। शूटिंग बूटिंग में चचका करेगा, ने कई केगा, अजवाड़ जाए, वहां जाई ने, "ला रे साग की बाल्टी लेने आई जा रे, ला रे पूड़ी ले आ जा रे, ला रे भाटो ले आ जा रे, ला रे वादी ले आ जा," पर वे नहीं फेरेगा। हैं? अणा रे मूं कही रो दादा, मत करो, थी फेरिया करो, ज्ञान मत दो लोगा ने। हाँ, पेला थी फेरो। असा फैशन में आकर चश्मा ने हसमा ने, शूटिंग ने हूटिंग ने, इधर ले आना रे, इधर ले आना रे, अरे बेसन चक्की इधर ले आना रे, अरे गुलाब जामुन इधर ले आना रे, हैं? ने काको जी वहाँ खुलिया मत लाखी ने उबा है। अरे टापरा नीचे जा करे, मत करो। हाँ। फेरी कई है कि स्टेज प्रोग्राम में, अब स्टेज प्रोग्राम पे जाएगा, लाड़ा लाड़ी के जो मेरे रहेगा, जो वणा के जो फोटो वोटो खिंचाना, परिवार सहित जो भी फोटो के, दोस्तों के साथ सेल्फी लेना ने, जो भी अलाना फलाना ढिकना जो भी काम है, वो सब होएगा। उसके बाद क्या है, दोस्त लोग भी आते हैं कि यार अपने भी फोटो खिंचाए, दोस्त है अपना, तो वो ऐसे फैशन में जाएंगे जैसे उनके जैसा कोई है भी नहीं। और दूसरी बात, चलो वो सब ठीक है, फिर वहां से जाके फोटो वोटो खिंचवा के एक दूसरे पूछे, "कर मैं कैसा लागी रहा था, अच्छा लागी रहा था?" हाँ यार। तो वो दोस्त मजाक मजाक में कहेगा, "अरे बेकार लागी रह्यो तो, कई कई बेकार अच्छा लागी रह्यो तो, कसा कपड़ा पहन लेता थे," मजाक मजाक में कहेगा। अब वो भी अपनी जगह दादा, "या तू भी हाउथो लागी रह्यो तो, तू भी कणा कसो लागी रह्यो तो।" हाँ, "अरे दादा, मूं मजाक कर रे।" "अरे क्या मूं मजाक कर रे?" ऐसे बात करता करता विदाई जो जाइन भाई जगह, ये शादी रा माहौल रे दादा, ये देख लियो तो हमारे हिसाब से, ने इंस्टाग्राम पे फॉलो कर दीजो, ने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दीजो। और दीपावली के लिए वीडियो आ रहा है, बहुत खतरनाक वीडियो आएगा, थमार सोगन।